الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Zibá niki Kuran Córifor ayat yar agor kilibor maze boyan gora giyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ibar mozur maze yián óiye de dusára nomboror kilip, zeduggún báiyain de kilip yiánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To zeén niki age hoó giyé, Abu Anas sáb tara e hotá iín yar age kiyá hoói no fare, tara koumor muhábbot goríya, tara zodi Allar rastar maze kurbani doiya óile, kiyólla ítara eçé bútore bútore ARSAr sainbord loiyóre, ARSAr zimmadar boniyóre, ARSAr bútottuno tarattú zedún mumkin ó, hítara none ziín korapcon gorá forer, korapcon mani suri dhahaiti dóro, ziín gorá forer, kintu tara goijjé. Dóra haiyér na tarare héntu niyalai diyé. Kintu tara uggúa zibá niki Hácim Kuilla accíl, Allaye jonnot nosib goró, duniyattún to Allaye loi giyói. Iín oddo miliyóre aró bout beggúne miliyóre, ziín niki Islamor Allar rastar maze nizor koumor hók loibólla jihad gorir bóli hoiyóre nam diyóre, ítara ziín niki koumore géçit dóriyóre diúraijjé, baade tara none bout boro boro dhak loi loiyóre, e ARSAr nam di diyóre, ziín tara bout boro boro foicá ókkol ítara joma goijjé, mal doulot ókkol joma goijjé. To iín goríyóre ítara to zillamba óigiyé de no. Ítara aijja hono koum hono soli zaiboi né wapes, koumor mosala hono hól ói zaiboi né, otoba koumolla buliyóre hono ekkán asani foida ói falla. Toi hétolla buli ei moukar maze, e thaimor maze aiyóre Abu Anas tara hotá iín hodún boyan goríyore, baade ki nam hoó, duniyar samne óti, koumor samne óti hodún entecár foida goríballa buliyóre, none hítara none ziín kucíc gorer, hétolla buli hoó zadde. Allah taalaye hítarare ibrotor nicáni banai douk. Zendilla niki Feronore Allaye banaiyé, héndilla yar age bout boro boro munafekin ókkol, bout boro boro kazzab ókkol, misá ókkol, Allah taalaye héndilla ibrotor nicáni ar duniyattún none ódode logiyé goi de asé. Allah taalaye ódode iínore héndilla gorok, yián añárar torfottún dua. Ar zodi Allaye zodi saá, becók Allah meherban, rehem gorí fare. Allaye nizor meherbani tarare zodi hedayet dibar erada tákile, Allaye hítarare hedayet goró. To añára Rohingya zati ókkol hoibar motolob óiye de hotá iín, iín hákikot añára onora hobo maincé zani, kintu beci issá maincóre ítara koumor muntun none pir auliya boni, muttaki boni aiyóre koumore ziín niki ulda fulda goríballa buliyóre kucíc gorer, iínottún añárattún húciyar ói tákon beca beci zoruri. Héndilla ar uggúa zimmadar accíl, zibá niki Muhammad Cah, aijja hoçé, hé? Héndilla beggúnottún, zendilla niki Ustad Hácim, héndilla duniyattún aró boro boro pawar wala manúic, bol accíl de manúic giyé goi de asé, héndilla añára onorattúno zagói foribó, héçiya sinta gorón beci zoruri. Eçé bála maincór thaithel loiyóre, eçé ARSA dóilla tonzimor thaithel loiyóre, duniyar hórafi, duniyar zulum ókkol beggún goríyore, ammotto none ítarar mazé midiyaye yó milaiya asé. E só hala fathíye, ARSAye ki gorér? Iín yar age Rohingya Investigation Team walaye guzori guzori hoiyé, kintu óite fare añárar koumor bútore kissú kissú maincé siní faijjé, beci issá maincé buzí no fare. Furuikkáre yó ódode Borma governmente endilla goríyore borbad gorí fellíl de. Keén goijjé de, dehér de ki Borma governmente ítarar lóti ar no faribó, ítara to himmot beci, iíne moutore no dhora, tóile ítara ki goijjé? Ói tuáñra añárar decóitta, tuáñra añára beggún ek decór manúic, tuáñra eggúa eçiyar ódode hókdar hoiyóre, koumore none ítara bini bátor musa dhora diyé, durus kura dhora diyé, mani miçá lagai diyé, lagai diyóre koumore honór dhílla bála ókkol dahái, mosjid modarasa ókkol kúli diyóre, sóhulot ókkol beggúlun gorí diyé de. Kintu ítarattú musolman loi muhábbot accíl de, goijjíl de no, hé thaimor maze. Furuikká noiya noiya takatwar óiyore, uçíyore, govornment loiyore, ziyattomma mukabala gorer, hé thaimor hotá hoiddé. Tóile hókumote ibá uggúa demak loiyore uggúa siyasi planing goijjé de. Koumore iínottún alok gorí feli. Ki loiyore alok goríbo? Óto añárare bator dola deháiye, añára hikká óigiyói. Añára to furuikkáre sát diya hoito, añára sát nodi. Furuikká besarani tara mojbur óigiyói. Mojbur óiyore ítara far mai luwai luwai táti táti ahér tu ítarattú háibolla no táker, ítara nizor foran basaibólla mojbur óigiyói. Tóile ela ziyóttor maze niki eçé farar maze maincóre ítara dorhás gorér, añáráttu hána fina furai giyé, en óiye, on óiye, óine maincé hoódde añáráttu kiyólla inore zaa forer, ine ki gorédde hó, ziín gorér hín hókumote no gorér, hókumote añáráre mosóit bañdí diyé, modorosa bañdí diyé, añáráttu ki no hó, ziín biddán no lor, kessú no lor, añáráre fura sóhulot beggún gorí diyé, añárar fuainde ki no hó, boro boro mastoror boner, dhigiri boner, inor fisali fori kiyólla ar añáráttu hókumot loiyóre uldha gorá forer, hókumotor kiyólla ducmon bana forer, e héyal híyan aijja añára onora beggún eçé hotó bosór óiye de, noóile bicittu beci 30-40 bosór óiye, 50 bosór óiye, añára onora beggún ya ki ói giyói, ar zonor háñcot aiyóre, uitar lati, uitar mukki, iín hát doijjí diriya. Ódode borabor hísab kitab híba. Ehón cúru óiye, héçe bútore iín estemalot diya manúic beggún. Iína Ustad Hácim, Allaye duniyattú loi giyói, héndilla Muhámmod Cáh, héndilla aró aró asé, ziín niki eçé ARSAr bútore góliyóre duniyar bodmacái, duniyar zulumot de dhaháti cúru goijjé. Iín dhaháit ókkol, Abu Anas, Abu Anas ibár itarár héçe fond ókkol zaito, héntu ítara zaá kessú korapcon goijjé, dóra háiye de niyalai diyé bóli aijja ítara uldha gorédde. Kintu Abu Anas, tuáñrar loiyóre muhátef, investigation team wala, tuáñrare Allar wasta diya zar. Thík asé, zobane zendilla boyan gorí aiyór, aiyór ó bái. Añára koum ókkole gaibor hóbor no zani, kintu Allaye zane toó. Dilor bútore ki zofer de yíano Allaye zane, no buzó? Allaré saiyóre, noóile nizam mari zogói ni, noóile hókkor uore soli aiyó. ARSAr loiyóre, investigation team walar loiyóre, ek Ustad Hácimor mamalar maze ektelafat óil. Kintu añára uldha no gorí añára sobor ektiyar goijjí. Toóu zodi añára borabor no, añára golotit táitam, añára toóu uldha no goittám, añára híyanor maze nizam mari táitam. Yá aiyó, héndilla torika, héndilla rasta ektiyar gorógoi, tobatilla gorí gom ói zogói. Noóile incaallah tuáñra yó basi no faribá, zendilla Feron, Códdat, Nomrud dóil gunágar basi no fare, ítara yó takotwar accíl, basi no fare. Tuáñra yó basi no faribá, zendilla Allah Taalaye hoó diyé. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Buzí faródde óibo, Allah Taalaye añára onoráre hók ziyán asé yían buzíbolla bóli toufik douk, ar añára Rohingya ziín niki añára onorá sadaron manúic así, añárattún nizoré nize bodola foribó. Iín hodún koumor háin ókkol. Ítara alo, zibá niki gem Ustad Hácim kuilla tágiti banai aiccé de ibá híbar silsila. Kintu entún ziín niki asól hákiki hókkor uore asé, ítara alok ói giyói. Iín beggín héçe bútore accíl de nefakotor munafiki biyaraimma, biyaraimma ókkol iín. Zarár dilor maze nefakot accíl, hé biyaraimma ókkol iín, ya asté asté ziyóttor maze héntu dóra háiyoré niyalai diyé, baade ya eçé thaim loi loi, mouka loi loi saiyóre. Ya só, añára onorá Rohingya zati ól beggúnor duniyair maze, fura duniyar beci issá koum ókkol, dec ókkol, hás gorí OICr ziín membership asé ítara. Añárar loiyóre beci ekkán fikirmon, sintar maze ítarar mosálagan hól gorí hoiyóre. Tóile asté asté sairó mikáttú kuiththái aiyóre. Ehón añára Rohingya koum, ummid asé Allar rahámote añára uggúa kamiyabir ikká zai faijjum de yían. Hé moukar maze aiyóre ítara iín hodún ki cúru gorí diyé só, ítara zodi koumor bálai saá de óile, e hotá iín aijja no hoitó. E woktór maze no hoitó, noóile hítara aró 1 mac age, 2 mac age yó hoi faitto. Hétolla bóli hoó zadde, añára onoráttun, añárar bútore hontún, hondilla torika loiyóre ducmon ókkole ducmoni gorí aiyédde, hontún hon rasta loiyóre, haráre estemal goríyore ducmon ókkole añáráre nuksan foóñsaibolla ducmoni gorí aiyér, iín añáráttun siní fara foribó, iínoré buzí fara foribó, buzíyore aindá zaiyóre añáráttun ki gorón saá, híyano añáráttun rasta ektiyar gorí faron foribó. Zodi héndilla ódde óile, incaallah, din ubá duré nái, oinno koumor dóil añáráttun ekkán dec asé de híyan, oinno koumor dóil añára eggúa de óde nizor decór pasfut loi izzot wala boniyóre duniyair maze incaallah soli firi faijjum. Ehón ziín arzonor háñcot tallar maze ói roiyí, mojbur óiyore, añára ki nam hoó, maincór hórat zahát háibolla bóli mojbur ói giyói de, e hálotor roiyí, e mosibot iín, e muhtáji iín, incaallah, hótom ói zaiboi. Allah Taalaye añáráre cúndor gorí buzí fare fán, Kuran Córifor maze en kúla síra síra gorí ere hotá ókkol hoi diyé de noó né, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Becók mumin ókkol bái bái afosor maze. Afosor maze tuáñra milaminci goríyore solo ar Allah Taalaré dóro, taki Allah Taalaye tuáñrare rehém goré fán. Allah Taalaye hoto cúndor cúndor añára buzíbolla buli añárar kamiyabir hotá ókkol hoiyé. Héndilla Allah Pake aró ki hoiyé, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yahud Nasara tuáñralloi otokkal foijjonto razi no óibo, zetokkal foijjonto tuáñra hítarar dinore kobul no goró. Nauzubillah. Dine Islamore cúri diye, inkar gorí diye, tarar dinore kobul no goró. In beggún e cóitan ókkolor duniyair maze fosad goródde zin manúic asé, héçe bútore munafekin óti, héçe bútore zin niki aró bedini ókkol asé, in beggún hítarar loiyore, hítarar asarat ókkol loiyore, tarar silsila loiyore mehénnot gorí aiyédde manúic ókkol, éçe bútore alemo asé, éçe bútore mastoro asé, éçe bútore oinno oinno manúico asé. Te inore añárattún sini fara foribó. Uggúa manúice uggúa Kuran Córifor ayat uggúa boyan goijjé, íba ki motolob loiyore Kuran Córifor ayat íbare hoóñkka mail goríyore hoódde, kittó hoódde, iíno buzí fara foribó. Kintu Allah Taalaye beci dhoóñr hótornak adalotor maze ódode dóribou, ze adalotor maze niki cóñçottún cóñço hotá foijjonto gaifái tái no faribóu. Tóile hín sinta no gorédde no né? Aijja Kuran Córiforé foijjonto, hádisore foijjonto nizor moksódor híkka mail goríyore manúicore buzáibolla buliyore kucíc gorédde híyan. Auzu billahi minac caitanir rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sadaqallahul azim. Zibá niki vidiyor maze hoiyé héçe ayat ibá boyan goijjé. Ayat ibár maze Allah Taalaye ki hoiyé de, ar tuáñra Allah Taalar rosire mozbutir sáte dóro, afosor maze fathafati no goijjó. Allah Taalar rosire mozbutir sáte dóro mani hókkor ham gorédde, hókkor rastat zará niki asé, hókkor rastare, yáni hókkor zin niki ahkam ókkol asé, hókum ókkol asé, yáni Kuran Córif adde hádis ókkol eri ar nobir torika ókkol eri. Iínor maze mozbutir sáte kaem tágo. Iínottún tuáñra afosor maze toforroka no goijjó, zeén niki ítara ar Abu Anas tara ehón gorér. Age ítara uitaralloi milai accíl, héntu alok óiyore, ar uggúa forik boni giyé goi, toforroka cúru ói giyé. Zibá niki vidiyo vairal óiye héçe ki hoiyé, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Allah Taalaye ki hoiyé de, Allah Taalar rosire tuáñra mozbutir sáte dóri tágo, afosor maze fathafati no goijjó hoiyé de. To tuáñra kiyólla fentu niyoliyore, amottú Kuran Córifor ayat ibá foriyore tuáñra ki buzáito sodde maincóre? Há? Ki nam hoó, Nobi Hosenor guruf dóilla, Ustad Hacim dóilla milai asé de manúic, ín dóilla mili tágo, afosor maze fathafati no goijjó, en hoódde né? Há? Allah Taalaye ibrot or nicani banai de, deikkó né? Héndilla goríbou de yá. Héndilla añárattún age lóti cóndo. Ze niki koumore age lóti bisi háiyore aiyér, híinolloi miliyore ódode éçe ar saf maze góliyore, duniyar hórafi ókkol bekking goríyore, manúicor muúntu tuáñra cú ór. Kiyólla? Ar saf bodnam óibolla. Zettó maze mon mozin no óiya tuáñra nize dóra hái giyóre, nize bazai óiyore ela bodnam ókkol cúru goijjó. Hé? Éçe rifuzi kemor maze manúicore marer, haçer, dórer. Hone gorér, hone no gorér, híin añára no zani, hé? Kissú kissú manúic asé, híinore añára yó to faile, añára yó to mariyum. Kiyólla maijjum de añára? Híin héndilla de, hétolla. Híin hone hone maincóre fulicor zai lagai dibo goi, foicá gúnari loibo, hé? Mazi boinno buli aró zonore nahák gori lagai dibo goi. Ei tui onor folanar loi ere milai asó, foicá de, noile lagai dim. Híinore ki salam goribo niki? Híinore zuta loiyore, zuta loiyore fiçilot de, zutar foijjonto beizzoti óibo. Híinore aró hóraf ki asé, híin gora foribo. Hétolla buli hoó zadde, Abu Anas sáb, Allah Taalare saiyóre, tuáñra foraleka manúic. Allah Taalaye jahannamor maze Abu Jahel dóilla gunagar ókkolore diyóre baade jahannamore tez goribo de, oinore zalaibo de, ki diyóre híyan zano de óibo. Ziín niki alem ókkol dini elóm cíkiyóre baade híinor uore amol no gore, bolke gumrahir rasta ektiyar goijje. Zettó maze honó uggwá alem gumrahir rasta ektiyar goribo, híbaye ódode héçiyo nizor dini elómore híkka mail goriyore maincóre buzaibólla kucíc goribo. Zendilla tuáñra goror, tuáñra ki hoiyo, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Sadaqallahul azim. Allah Taalaye becók sóiyi hoiye, borabor hoiye, kintu héndilla nobi sóinnar dóil, ar wi ar cenel wala ziín niki asé, yá tará hoiya noiya, cótor uore 95yan misá hotá hoiyóre solede. Héndilla rasta dóri tágo, tuáñra afosómma fathafati no goijjó, híyan no hoó. Héndilla tuáñrar dóilla ziínoré néki biccác zaiyóre tonzime, tuáñraré ki nahó hísab kitabor mamala mazé de tuáñra korapcon goijjó. Héndilla Ustad Hádim Hácimor dóil manúic, íba kabil bóli, íba ki nahó bout kissú zane bóli, íbar uggúa hás zimmadari diyóre roiyé. Kintu hítara ekkán nizor alok rasta, hítara uggúa nize baze eçé rifuzi kemor mazé mafiya boniyóre, hítara nize baze eçé ki nahó ARSAr namor uore hoto kissú, kiyóttu zomin hári lor, kiyóttu duan hári lor, oçé ki nahó koumolla bóliyóre ziín néki bibinno decóttun giya ókkol aitó, saman ókkol aitó, híinoré dhak di diyóre hítara ARSAr namor mazé loitó. Islamoré Islame híin cíkai de, ARSAye tuáñraré híin cíkai de ni, hé? Tuáñra ARSAr nam loiyóre híin goríyoré tuáñra hálla milai asó de. Kiyólla híin goijjó ARSAr bodnam fan, hé? Aró tuáñra eçé aiyóre maincóre none, hoóñkiya torgib dor. Allaré bicí dhoron zoruri, noóile Allah taalar azabottún basi no faribá. Allah taala e jahannamor oinoré tez goríbo de. Ei héndilla alem ókkol diyóre, zará néki elóm zananor baade yó Allar naformani ókkol goijjé. Ar naformani goríbo de, hítara ódot hé elómoré estemal goríyoré héndilla goródde dahá zar, hé andazor mazé goródde dahá zar. Hétolla bóli Allah taalar waste hoó zar, noóile incá Allah tuáñrar dóilla Abu Anas tuáñra ek din no ek din koume dekíbo, ibrotor nicáni bonibá de híyan. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، صدق الله العظيم. Eçé rifuzi kemot oti aró dec bidece zeduggún mu'minin, muslimin ókkole Rohingya Investigation Teamor message, yíanor fúnibo beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 23 tarik, 9 mac, 2022. Aijjar message yíanor moudu óilde, añárar Rohingya zatir bútore ekkán bicí dhoóñr komzuri asé. Ze komzurir zoriya añárar Rohingya zati duniyar uggúa komzur ar nakam ói giyé goi de, héndilla uggúa zatir bútore añára cumar ói giyé goi. Añárattún nizor nizor uore bicí afsus gorón sa, añárar bútore komzuri híyan ki? Aij foijjonto añára híyan sini no fari. Rohingya tehkikati teamor zeduggún neki memberan, zeduggún neki taallukat asé de manúic asé, bicí dhoóñr tadador mazé manúic asé. Alhamdulillah, tarár bútore ziníc yían aijjó faa no za. Kiyólla bóli faa no za de, beggín afosor mazé ziníc yíanoré añára taalim di, añára targib di, yíanolla bóli. Añárar Rohingya zatir bútore komzuri yían ki ziníc yían aijja onoráre boyan gorá zar. Yar age yó boyan gorá gil, acá gorí tui buzibálla bóliyóre kucíc goríben. Añárattú ekkán adot asé, ze honó ekkán masalar mutaallik, ba ze honó tonzimor mutaallik, ba ze honó ekkán dhoóñrottú dhoóñr ham ók, cóñçottú cóñço ham ók, zeéttor mazé becíssa manúic otóba hoeggúa manúic afosor mazé híyanot toskara goré, mocuwara goré, hár kiyé, ze honé kiyé nizor nizor rai, nizor nizor héyalatoré zahér goríyoré boyan gorí de, héçe bútore zodi nizor hotágan no lo dóile, tóile añár hotágan no lo, aññí hondilla bála bafiyóre, aññí uggúa somajhdar manúic ói, buzóddar manúic óiyore hoilám, aññí ekkán maakul hotá hoiyé, añár hotágan no loiló, tarár hotágin tará afosot hoiyóre faisala gorí felaiyé. Hé hotár uore añáttu nizoré nize bicí hóraf lage, hóraf lager, añár hotá no loikiya, añáttu mon mozin no óikiya, híyanolla bóli ebar aññí ki gorí, fura koumor, fura millotor, balke nauzubillah, mone hoilé Allar Rosul naraz ói zaggói, yáni córiyote Muhammador hélaf óggoi, tarfore yó nizor mon mozin no dekí híyanolla bóliyoré uldha goríyoré zai. Yían óilde añárar Rohingya koumor bicí dhoóñr komzuri. Duniyair maze edokkún manúic asé, hítarattú no endilla masail ókkol, kintu hítarar bútore madda yían asé de oinno oinno zati zará asé, accá, thík asé, yían Allattú monzur nái de, otóba thík asé, tará becíssa manúice ziyán hotá loiyé híyanor maze aññíyo razi. Madda híyan oinno koumor bútore asé, kintu añárar koumor bútore nái. Hétolla hoó zadde, Allah Taalaye insánoré akol diyé, buz diyé, híinoré estemal goríbolla bóliyoré, añára zodi endilla obuz manúic ói, endilla akol sára manúic óiyore zodi añára zindegi guzarit óile, añára Allaye zane hoto fissán añárar duniyattún soli zaibógoi, fore zaiyóre cóndo añára hono kamiyabi faiyum na endilla nakam tákiyum híyan. Hétolla bóliyoré añárattún nizoré nize bodola foribó, añárattún ze kessú niki e kisimor aró komzuri ókkol asé, híinoré sini fara foribó, híinottún touba tila gorí sóhi rastar maze aa foribó. Yar bade zibá niki ehón ekkán video social mediar maze beci viral ódde asé, ehónor tarikor maze ódde, yar macanik age kiyá no, yar aró 1.5 mac age kiyá no, góthona intu aró 3 macottú beci cómot agor góthona, ziín niki Abu Anas sáb tara asé ítarar mutallek. Kintu e timeor maze kiyá, ar Abu Anas sáb tarare kiyólla bóliyoré tarar tonzimottún tarare niyalai diyé. Híyar age zibággua niki kúlla hoitá beggúne, Ustad Hacim, beggúne ador gorí ók, dhoore ók, zendilla óibou goi, kúlla hoitó, kúlla hoóde híbar hélaf añárar investigation teamottún foijjonto ziyattar maze niki complain ókkol goríyoré ítararé tombiya goríbolla kucíc goijjé. Macá Allah, ítara none nizor takotor, nizor bolor nocar maze endilla añdá ói giyé goi de, hono kessú ekkán hotá buzíbolla bóli kucíc nógoré, bolke añáráre foijjonto ARSA de añárar dormiyanor maze ektelafat ókkol cúru ói giyé goi. Ziyán niki clip yíanor cúruttú onoráre buzái diyagar, añárar mon mozin nógoré, kúllar mutallek hono action tará loi nófare, kittú loi nófare de híyan añáráttu mon mozin nó, kintu añára híyanor todontor maze accílam, tadarator maze accílam, fore zaiyóre añára hákikot buzí faijjí. Kintu añárar mon mozin nó bóli investigation team walaye aijja hono ítarar, yáni hókkor uore solodde jomator ektelaf nó goré. Yían óiye de uggúa bacuur koumor foriso. Añárar Rohingya koumottún ó, zon zon beggúnottún, ze hono mamalat, fuain dor mamalat, bou saite giyé bou fosón gorá nafosón gorár mamalat, héndilla elakar somaji, héndilla elakar aró zedúggun niki mamalat ókkol asé, héndilla koumor mamala, héndilla millotor mamala, zedúggun asé beggúnor maze mon mozin nó óileyo Allar uore sairé etminan táka foribó, bolke mukhalafat nó gorá foribó. Zeén niki ítarar mon mozin nó diya, Abu Anas sáb tarar mon mozin nó bóli ítara hoto boro boro munafekot ókkol gorér, híin ehón to video clip yían beci lamba ói zaiboi, kintu onoráre diyán tinnan goríyoré video clip yían bade aró video clip ókkol aibó investigation teamor torfóttun, beggúne onorá fúniba, buzíyoré kucíc goríbolla bóliyoré acá goríben. Allah Taalaye Kuranor maze hoiyé de yían hondilla háñsa sóo, Kuran Córif ar hádis ókkol. Iínoré endilla biccác za foribó de zeén niki añárar loi wakiya híyan óiye, ótoba añára nizor suke dekkí, héndilla biccác za foribó, yíanoré hoó de iman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. E Nobi aláihis salam, tuñí hoói do, hók aigiyé goi, batil fana ói zagói, ar batilottún fana óiyo foribó. ARSA hákikotor maze hók jomat, hétolla bóli, zeén niki añára soiloré saliwa, sali, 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 ahérottú tán nun alok óiyore basiyore alok ói zagói, niyoli zagói, yíayo héndilla só, beggúnor dada hóraf fuinna lagiyé goi de. Zeto boro alem óibou goi, zeto boro muttaki óibou goi, kintu dilor hóbor Allaye zane. Ei manúic iíne hoto boro boro héçe korapcon goijjé, hodúggun thiañr none héyanot goijjé, hodúggun masail ókkol tará goijjé, ziínor zoriya aijja tará Amir sáfe ziyottór maze ótfaiyé, bade taráre fathíttú niyalai diyé. Hákikot hálot óiye de híyan. Kintu hítara eçé zedúggun niki tarár mon mozin nó buli koumor bútore giya gorér, ar e vidiyo yían ehón vairal kiyólla gorér de ehónor woktot? Vidiyo yían aró 1 mac age, 2 mac age gorí nó fare. Sóiyi hoitó gile duniyar aró bout añárar Ruáingar mutallek bout dhílla rasta loiyóre ICC court hoó, héndilla aró duniyar oinno oinno muktalif kisimor siyasi lebilor, héndilla aró duniyar bout kisimor politiksor rasta loiyóre, bout dhílla torika loiyóre, añára Ruáingar masail gín tokriban sairé mikkáttú kuitthaiyóre aiccé. Alhamdulillah, óite fare añára Ruáinga honó kisimor kuc hóbori incállah yá faiyum Asammottún. Ei woktór maze aiyóre kiyólla ítara hotá iín hoór? Ítara ki koumor bálai saár de náki koumor burai saár? Yían añára Ruáinga zati ókkole buzíyoré onorá faisala goríba. Kiyólla hók ziyottór maze aiccé batil hámaka zahir óiboi, iín fana ói zaiboi. Incállah iín fana óiboi, óibo ze honó surotór maze. Ar híya baade ziyán niki kúilla Ustad Hácimor hotá, onora zano dóibo, añárar Rohingya koumor beggúnor foóila foóila zibá niki mujahid asíl, híba óilde Jafar Kawal sáb. Jafar Kawal sábore hone maijjé dé? Ódode nizor maincé. Kittú maijjé dé? Hítarattún kurusir baade hítarattú íbare ki hoó, pawar biarame dóijje diri. Ei biaram híin ódode ehón añárar bútore asé, añárar zatir bútore. Te Ustad Hácimor mutallek ziyán niki añárar vidiyo asé, híyan onora ódode investigation timottú niyalaiyóre onora sai faribá, social media maze mojud asé beggún. Te híyan olla buli añárar de hítarar dormiyanor maze beci ektelafat óiye, kintu añára híyanore bura no mani. Añára sobor ektiyar goijjí, kintu añára híyanore tadarot gorot accílam. Foroborti zaiyóre cómo laiggé, kintu zaiyóre buzí faillám de ki, hákikotor maze investigation timor hotá ó ba oinno oinno koumor ziín niki hákiki torika loiyóre koumor kamiyabir ziín niki mamalat ókkol asé, iín Ustad Hácim Tarawti, ítara Moulana Anas Tarawti, ítara aró age foóñsito nodito, híin entú entún hítara juab di, entú entún hítara giya gorí felito, rofa dofa gorí felito. Amir sáb foijjonto hotá iín nofoóñsito. Toi e ziníc iín añára zettó maze hóbor faiyé, tóile añára ar ziníc iánore héddur ar age giya nogorí. Kintu Kuran Córifor ayat zibá hoijjí híba mutabek hók zettó maze age, batil híba zettó boro buzóttara manúic óibou goi, zettó boro cíyana óibou goi, zettó boro takotwor manúic óibou goi, fana uwaiye foribóu. Incállah, héndilla ódode yíaiyó, ziín niki añára Rohingya zatir bútore golotir maze asé, batil loiyóre milaiyé asé, híinottún incállah yíaiyó fana uwa foribóu. Mustakbilor maze zaiyóre endilla Moulana otóba Hafez taitel loiyóre zodi endilla etó boro boro ham ki ki gorór, iín Allaye zane. Dile misá hotá nohoibóu, zodi misá hotá hoódde óile Allah Taalar lanot óibou, لعنة الله على الكاذبين. Allah Taalaye hoói diyé, Moulana Anas tara, tuáñra iín beggún zano, hoói faro, tuáñra zani buzí hoódde, añára Rohingya zati beggúne dua goríba de, zodi ítara iín misá hotá hoódde óile Allah tui ibrotor nicáni banai dis. Hoói diba, zendilla Ustad Hácimore Allah Taalaye ibrotor nicáni banaiyé, duniyattún bidai di loi giyói. Lekin hókkor bálai dua gorón beggúnor zimma, beggúnottú bálai dua gorón sa, hétolla buli Allah Taalaye tarare jonnot nosib gorók, mogfirot gorí douk. Kintu ehón ziín hayat loiyóre asó, tuáñra yó ziníc iínottún húciyar ózogoi, Allahre becá beci dhoro. E mozur maze next aró incállah vlog aibóu, vidiyo ókkol aibóu. Acá gorí de tofsili fúni buzíbolla kucíc goríba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.